Dèyaq gø gvray mòngkà talv̄m dvzaqshàí mvshǿl kà vgō nø shvngø̀mré lúzà mí bung long we mvshv́lpvrá rì wa we nv̀mlat kà shø̀nlv́m íe. Kàngpè Yesuí namaq nø rvgaq tø̀m yalòng taq dvciq lvpat v̀llv́m mèínøng tiqlv́ngcè wa v́l vdue wae. Pàwá wani ngàí namaq dvpvt v́lrà dvgǿā nvng døngv̄me dv́ng bǿngò ni taq lù daqìe wa we dvkv́mkà èzí yv̀ngshà. Yohan 14 tut 1 ciq kèní 3 ciq, 17 tut 24 ciq taq gø dvta nòe. Àng dvkv́mkà vl dø tiqdvchá a ngí dègǿaì móng svng tuq lúnlv́m rvt nøngmaqí nø gvray mòngkà svng shvlá wa cv̄nshì nø nøt dvshatshìlv́m ràì we íe. Kàngpè Yesuí angò shvngø̀mré kaq svng lùlv́m angni yùrra dvgvp rvgaq yachv̀ng mvdv̀mø shálv́m gø̀mla rì angpv̀npv̀n mvshv́lpvrá bø̀n long we rì svng a ngí shø̀n yà ngà we íe. Yarì svng shvlá wa dvdvm nø cv̄nshìlv́m nøt vshatlv́m waí Yesuí àng lamboqrì svng Mati 24 tut 2 ciq taq Yerusalem wamà wáng nø lú ngí vrv̄ng yà ngà noqngø̀m chø̀m nvng wáng gø lóngrì tiqchv̀ng nø tiqchv̀ngí vrv̄ng yà ngà we svng yà ngò nø shø̀ nò we nø tiqchv̀ng mvdv̀m tiqchv̀ng vrv̄ngshaq lóngrì nø màrǿlshaq màcatshaq tiqchv̀ng gø màdv̀ng long wa nø shø̀n yà ngà. Yalòng nø jø̀ngjǿng ni AD 70 nǿng taq Roma koqkv́m Agustu cìldù gvbá pè Dido a lò we Daidasí vtùò nø Yerusalem wamà shvngbe nø waqpú tø̀l wa wá rò vkat yà ngì nø Kàngpè Yesuí shø̀ nò døni dvkoq cø̀mzøm vkat yà ngì vcat yà ngì we íe. Mati 24 tut 3 ciq vdóngø rá shø̀ nò we kà nø Yesu lamboqrìí røt vná nò kà íe. Yadv́ng pv̀n nø kadvgvp í rà ma nà nàtv́ng daq we nvng rvgaq mvpìm yabàn vlev̄m we shálv́m mvshv́lpvrá lòng nø kapà íe ma dètáshà vl yà ngà. Lamboqrìí røt we kà røtrì nø Mati 24 tut 4 ciq kèní 5 ciq rì taq gø Yesuí vtv̀ng yà ngà kà nv̀mlat kà nø kagǿí gø namaq svng màshvmànv̄mlv́m rvt nàyáshìnøng kadø íe wani vsvng mvmé nø ngà bø̀ng ríò nø ngà bø̀ng lá ngò nø ngà nø Kristu ǿngàe wa nø vsvng mvmé svng shvmàn bǿò we yùm bǿòe wa nø shø̀n yà ngà. Íe dèni la mònggàng taq vsvng mvme gǿ nø shanshér lèga bokni røò we bok kèní ni kóò dvsha ngò we taq mvdøng mvman we kà mòngkà kaq dvkaqò nø mø̀í dø mø̀í dø dvsha ngò nø gvray tvrà kèní shvmà nò we gvzá v̀lá mì. Kàngpè Yesu svng gø Mati 4 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdóngø gvray mòngkà ni zø̀ mò nø cáng Satan pèí vløt yà ngà we svng sha lunshìe. Gvray mòngkà kaq vyaq mò we í lòng nø mø̀í, mø̀í lòng nø íe wa nø vsvng kaq yù mò dvkaqshì dvzá rò we mvme v̀l bǿì mònggàng taq mvdøng mvman we shvngø̀mré gø gvzá v̀l lú ngì v̀lá mì. Mvdøng mvman we svra svra maqrè shvngøtshúrì gø gvzà luq lúngì. Yehowa shvngse pongrì, Mormon mvdòrì, shv̀ngkà shvlá mvdò v̄lshìrì, vrá jórnònggùn dvbù shv̀ngkà mvdò warì gvzà bungá mì. American móng Texas bìne taq nø mvrìng døngshá tiq mvrìng taq té vtvng Lucifer, Satan shvngø̀mré, Lucifer shvngø̀mré wa nø, niking tiqcé pungwà nøng tiqcé shvlá taq shvzøngshì yà ngì we yv́ng tá lúnshìe. Vrá nø dvking dvgø̀ yachuqcé nøng taq gø San Francisco myuq taq ø Satan shvngø̀mré wa nø zá gvláshì we tiq mvdò bung yà ngì. Vrá tìpvng móng Korea móng kèní gø oqsop oqsó pvt lv́nshì pè tiq pèí mòngkà kaq svng vyaq mò nø dvdín góng mvdò poqò nø vsvng mvmé kaq shvmà nò we gvzà vl bǿí. Mvrà chutnalv́m vmáshaq tvrà nvng vrá angshv́r shøqshì we vmáshaq tvrà nø shànshér kàru taq rvnaq yv́ng vløpme wa nø shø̀ nò we v̄le. Vrá vsvng nøt kaq shvmøqò we mø̀í nìnø vsvng vgo mvcì zv́lāò we wa nø yadø angshv́r kàrì lá ngò nø dvzaqshì we v̄le. Shòlaqré vzø̀m we lìpòng taq ø gø oqsó pvt í nø yadø shø̀ nòe wa nø angí shø̀ nò we dvsha ngò we vrá International Fellowship svpòng taq dira we vsvngrì nø vtv́ng lap svng léshì mà dvzá rò oqsó pvt í shø̀ nò we tepkùirì taq kèní pòní pòní cǿng dødø tá dvzá rò nø vsvngrì nøt kaq yøp yǿ dø shvmøqò mø̀í ni vgo mvcì zv́lāò zv́lālv́m mòngkà ciq wa nø dvsha ngò we gvzà wà bǿà. Nøngmaq mìn móng dàn vdòng taq gø vní kíng nǿng mèpvng kèní nø we mvdò í wàò we bv̀nlì rì gvzà gvzà gòngá mì. Mìn móng gvray kaq noqshì we shvngø̀mré mvmé mvdò kèní gø gvzà yarì svng vbáá mì. Vnvmrì vmàn we gvzà v̀lá mì we íe. Cáng Satan pèí ni lá ngò nø gv̀msùng nònggù ní yù mò we mòngkà bok kèní ni mø̀í dø pǿ nò nø lá ngò we gvzà v̀l bǿì. Wervt kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà døni rvgaq mvdv̀m taq shvngø̀mré vlelv́m zà mí nø lùlv́m zà mí nø yadø írì bung longe wa we shø̀n yà ngà kà vhøm we íe. Dèni mònggàng taq yayv́ng shǿn mvlúnshì we gø mvmé mvdò mvdøng mvman we shvkse wáshì we vsvngrì mvdøng mvman we pvlàcèrì vl longe wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá vhøm mvnshì nø yadø shvngø̀mrérì vdòng taq ni vyá wezè wáshì we vsvngrì gvzà v̀lá mì. Mvnoqshì we vsvngrì dvhø̀ taq nø màdíshaq noq kv́mshì we rvcv́ngcèrì dvhø̀ taq yadø mvdøng mvman dø mòngkà nvng níshì we vsvngrì kaq svng mòngkà kèní ni mø̀í lap kaq svng vyaq mò nø dvkaqò we shvngø̀mré deò we gvzà v̀l lú ngì. Wervtnø nøngmaq nø gvzà vyáshì rà we angni íá mì. Angni nø màshvla we í rvtnø nøngmaq gvzà vyáshì ràé wa mòngkà taq dètanaì dø tiqdvchá nøt vshat ràá mì wa nø dvshatkéì we yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng laq lú ni.